Igandəna tigili kali kaman ñara ñaŋ pəre, ili kali alal mər. Dərəŋ ida, iŋuliŋ ŋara ca loruwa, ređan dena ŋan gonto. 16, đeri 16, đeri kaiwia. Iŋuliŋ ŋara ca orawa ređ dena ŋan wonto. Fa tene la đe puri la ñata tata. Tiñaŋwar đi, karas ñama tata ñar kamanino. Alagri mora na ŋena arata tino moraŋ đi alagri la ne walaka kendr mora na kendr. Na ŋena arata tino alam cer la ne del huiya bətana. Wa awal asl ŋi tendrisi. Na ŋena naŋara ino, ane da wala kendr mora na caŋa. Lakin na ŋe togole galjiroman. Fa aləŋi tiri ñara tatalo guito walaka. Na tala giri na tala warde com. Alal agirir, almarda agirir đe ŋene. يا، تمام. Ensi yordinta mace. Yo orden. Ani, yone nanu. Ani warande šinu, warande mace. Ñigiri, ya ñigiri tete. Ka cigafo. Kama, na kama gafiđ ma tamu numai. Ya ñigiri. Maciga fo gəbəne ma cama tamu maitita. Maci ka na gapətaŋa. Yoro cutin. Gibane kama ma. Na kəmama gafi ma tamu maitita. Maci aga. Tayyib. Nalab cama. Jawab tiru. Maci nəŋaṯa ini na egapta eñime. Maci nəŋaṯa igabane na egapta eñime. Kama magai ŋeni ŋapi buŋale. Kama magai tuma cita ŋeni ŋapi buŋale. Iwar ya wacuṯa etəŋ manto. Igenere tuŋ uliŋi uliña wala tiŋyo magora, English word the M, lakin no magora, mageta. Ñara ta surasi yumege yenda mace. Anasi wondo ta mac. Ñage wondota. Okay. Ŋafuni gubata. Sigi na gabta. Na kəmama gavi ma mantaŋ numa ita. طيب. Igau wet mimi na ega. Ega mi kwa cuṯo. Macin. Igau wet mimi na ega.